Дагара дустар дувцаш, тохсус хилли уж хьона, вай лелабеш бола никъ малагӀа бар ба, Даьла раьза волаш бола никъ. Вай фуннагӀа дувце, вай малагӀа дувце, дин оагӀорахьа диллачул тӀехьагӀа вай, Даьла цаӀ веш, Даьла салам хилда, Даьла элча бакъвеш да вай. Бусалба да вай, дий? Бусалба хилар хьа сина сакхетарга хьежжа да. Но хьо къонах хилар хьа овла тӀара да. Буряташ мо хьалхашка бусалба болаш бий, шоай чкъаьрга из деш бохкаш. Да? А цо дӀатӀавала, хьо хьатӀавена, ты знаешь чё, земляк? Я бурят, мага. Ну и что такое, да? А хьо цунна дӀатӀаэтте, а вай хьона къонах, я ингуш, оал. Что тебе даёт право, чтобы ты с таким восхищением говорил это? Именно это и является то, что мы называем. Вот сюда. Ну, вот сюда. Из вай дувцар сенца дувзаденна да? Дувзаденна да овла тӀара вай хьадоагӀандаь. Вай даьша оалаш да, вот овла тӀара. Ваьнна хьаста овла малагӀа ба, цу овлага хьежжа да. Из овла чӀоагӀа хиларга хьежжа никъ да бий бетташ, оал вай: со гӀалгӀа ва. Из доккха да, вай мозагӀарча ден, гӀаьбуртто, кхывара хила йиш йолаш ма дарий вай, деций? Ду тахан вай гӀалгӀай долаш, алхьамдулиллахӀ, вай эггара хьона хоастам безар бусалба хилар да. ШоллагӀдар вай маӀа хилар да, кхоалагӀдар къонахаш дахар маӀача. КхоалагӀдар да вай гӀалгӀай хилар. ХӀана? ГӀалгӀай вай овла хьаста чӀоагӀа болаш, цунца цхьана доккхал, курал е йиш йолаш да вай. Курал овла оал, жожагӀате эггара цига денз хьа сакхетарга хьежжа да из. Вай тхьовра, масала, пайда малагӀа болаш дӀахо дӀахьоргья аьнна юкъе даьккхар даьккхарий, тахан цхьан хӀаманца сецадац из. Тахан хьона цхьа хӀама бехктокхаме волча сага, масала, юкъе даьнна хаттар хуле, цунна дала жоп лаха новкъостал, вошал да вай. ХӀана? Масала, кхалнаха юкъе хаттар даьнна, даьннадий, хӀанз бусалба Ӏаьдалах хьона йоагӀача тайпара керда хӀама тиллачул тӀехьагӀа чухьа тулкъ тулий? Цун цӀи ховш кхалнах бац. ХӀана? Бала боацаш тессадитац. Цох цӀи фу оал ала йиш йолаш, из мотт тохкаш, цунца цхьана со лела тхьовра, аз ма аллара, цхьа 20 шу сов хилар, сайна сакъердам болаш. Цудухьа дийша метте оаха хьалоацаргба, новкъостал дергда. А наьна метта дувзаденна хӀама, сакъердам болаш вола саг из а кхоачаш ва. ТӀаккха, масала, лорашка вай, лорий оагӀув вай лаьцачул тӀехьагӀа, лорашка цхьацца хьона хаттараш юкъе довла, довлий? Аз лораш болаш болча нахаца болх баьб шин шера, зӀамига врач ва яхаш. Аз йоах, масала, СогӀапче, 99 шу даьнна волча воккхача сага хьаьша вена. Фу хьа лазар да, вати, ма аьннагахь, да, шоахал беш ба-кх из цо аьнначул тӀехьагӀа, Ӏа цунна лергья хьона, из чов ерзе гӀерташ хьона, Ӏа из тийдачул тӀехьагӀа харцахьа хургда ма дий да, хьо малув. Хьо хирург вий хьо, ва? Масала, къуркъул лаза аьнначул тӀехьагӀа, хьона из ха деза яхаш, хӀана аьлча, хьай наьна меттан сий лекхлоаттадарах, хье цхьа бахьан даьнна, Ӏа болх лорабеш хьо хиларах, хьона къуркъул оалар фуд ха деза. Дезаций? Грыжа оалар хьакхашта хила йиш яц хьона. Грыжа ала, и хьакхашта хила йиш яц, хӀана аьлча, хьо овла болаш да-нана да, хьо ваьнна моттиг йолаш хьолий. Цига денз бут, дут хьо яхаш, дукха ба. ГӀалгӀа ва со яхаш. Овла хьаста боацаш волча сага из леладер хьалаца кхы дац, вот типа хьо яхаш. Ну, ше ваьнна моттиг йолаш, тайп-тукхам долаш волаш волча сага даим цӀена наьна меттан сийле лекхлоаттае еза. ХӀана? Цун нана кхалсаг вий, наьна сий де деза, нана сий даьчул тӀехьагӀа мара, цун кога барт баьккха мара, ялсмала ваха йиш йолаш дац, со харц луй, дийшача наха хьаадда. Аз фу йоах аьлча, къуркъул къуркъул йолга, берд берд болга, кхем кхем болга, кхеме кхымаре, ну, шоайла, ну, тулбе йиш яц. Кхем протез я, баготтар, еций? Баготт. А, къуркъул из мара яц вайна. Ай? Берд, берд, берд — это мост. Мост. Протез я гӀалгӀай Ӏаьдалах кхем ба. А кхымар бий, шинца хӀанзалца самодиттали, бӀаргаш дувцаш да. Хьан кӀезига наха, сам хет наха. Аз фу йоах аьлча, аз кхеме кхымаре тулбе йиш йолаш бац, хӀана аьлча, кхымар кӀалхара я, мехацал я, хицал я, кӀалхара из ялат охьажа латтар, из ба кхымар. Аха. Хьайна атта хиларах дий, кхем кхымар ба, цо дӀаала йиш яц. Цар хӀама хьалаца кхо долаш, вот типа хьо йолаш. Тхьовра аьлар вай, лимон нахар фуд тха. ХӀана аьлча, эрсий Ӏаьдало лимон хьакхашта ду вай. Вайна юкъе даьржад, хила йиш йолаш дац. Вай ворхӀе даьхар денз царна лимон хиннай. ЦӀалхе оал цох. Киви я цӀалхе, миста цӀалхе. Миста цӀалхе лимон я. Киви яхаш йола хӀама хӀанз тӀехьа мара гучани оал, кӀезига хьона уйла лоацаш вола саг из. Хани, хани, хьона. Китай мехкара хьайоагӀаш, даьра никъ яхаш, никъ хиннаб, или чакхваьнна. Дулка гӀолла кӀалдаккха чакхбаьнна, сона хов из никъ мичахьа да бод лом. Дулка гӀолла хьабий? Даьра, даьра никъ дий? ХӀа. Из вайцига хиннадац, даьра хьадеш, молха хьадеш хиннадац. ТӀаккха хьакхухьаш хиннад из. Из хьакхухьаш хиннадале, масала, из хьакхухьаш дале, из лимон хьаенна вола саг вий, из киви хьаенна саг. Цо, Ӏа из хьона хьадоагӀаш долаш дола кир, из лорадеш, из цун унзара Ӏалашъеш хьо хиларах, Ӏа из дика из лораеш хиларах. Караван, караван, кир. Кир, кир. Кир хьадоагӀаш хилча, аз ховр моцарча ден хьона лора хьан хьавар, лора из, из къуркъал тета аьнна хьона, ший лорий йишига, такъилгача Ӏаьржа даьнна даш дагӀо, аьнна, дӀаяхийта йола лорий йиша из хьона, кӀайдаккха Ӏатех йоагӀача хана, из цо ткъо рона хьона тӀатуллаш йолча чухь тхоссена, из ший бе доагӀаш дола такъилгача из Ӏаьржа даьнна даш хьатӀа мохк даь, хьачех йиш йоацаш, унахо йолаш, йола волча, хьачех йиш йоацаш йиссар аьнна, из белгалдаха лора цу дахьача хьоадаьдар. ХӀана аьлча, малав Ӏа дувцаш дар тахан, цӀена дувцаш йолаш да из, хьа безам бале. Хьо цун чам бале. А вешта дола хьона. Хьо мел, хьо мел деза чам, безам. Аз фу яхар аьлча, цун цар болаш бола чам ховш хилча хьона, банан мичахьара да аьнна хаттар юкъе даьнначул тӀехьагӀа. Банан я, киви я. А гӀайбаттал да из. Персик я. Тхьовра ези дургал ма вар из аьнна, тхьовра ези. Дургал, дургал я. Дургал нифи. Сенца дувзаденна да, мичахьара да? Захалашка хьалха багӀачул тӀехьагӀа дика хьийгар аьлча, вай къамаьл даим цӀена нун доагӀаш хиннад. Хьо ца везача метте. Но хьо везача метте дошо даьрий хиннад. Ца везача захала Ӏоттар яр да. Сакъердаб ма йоахий Ӏа захалашка, фу яр цига, хьо ле мала ма аьннадий. Из фу яхар да? Цига хьона котам пӀендараш дар, вудзалла. Чар. Бехк чалпаш яр. Дургал. Ӏадмалаш, шапшай дургал яр. Шапшай, пес. Шапшай, пес. Шапшай дургал лоам хургйоаций, хов сигалара къайгаш. Иштта яхаш да. У нас эрсий Ӏарбий аьлча ассоциативное сравнение, да? Да. Ди, мур аьннаш да тацвейс. Хьо, Дала динеча хьакъала, дине кӀедолча мара кхы хьона. Доацаш хьона. Нун доагӀаш да, да. Нун доагӀаш, с подтекстом, с подоплёкой. Мур аьлча, кхетам ма дац вай? Да. Хьо кӀезига уйла лоаца йолаш хьона, яхар фуд цо оаш хьо вале, хьо эгӀаваь, тинтакъ ваьнна хьо вале дий? ДӀакхетаргболаш, цӀа дихка хьа а доацаш дий? Ага. Дихка мо мур оал аз. ШоллагӀа хаттар лоацаш, хӀана? Вай дар хӀара долаш дола дош, хӀара долаш дола къамаьл, Ӏаттохи, Ӏадахи, тахан вай хьона, иштта дий? Доацача хьа из де дезаш дац, долаш дар лораде мара дезац вай. Вай долаш дар дий, из лораде деза, из вай лораца дар тахан тукха цу дахьча йоах вай лимон. Тахан хьона гӀаш деха вернах чу оалий вай дош. Да. Мичахьара денад из? Бала бац, мичахьара денадале. Тахан пенёк яхаш дола дош Ӏа хьааьнначул тӀехьагӀа шин сага хац пенёк яхар. ХӀана дац? Ну, в лучшем случае, кӀезига моцарча дика, эггара дика оалача гудрик, гудрик, чурки. Йокъ, йокъ, кӀезига йокъ. Йокъ, огрызок. Йокъ. Йокъ. Йокъ, я, йокъ, йоаккхача, да, йисса, йокъ, йокъ. Я, да, да. Я. Пепкин. Аз фу яхар аьлча, из масдар дох, хьалчӀагӀдеча метте, кегийна вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, даь-вошас вале, воккхагӀа волаш, тайпах цига юкъе, цу гӀулакха бехктокхаме волаш саг из вай-вай. ХӀанзалца даха дӀачакх кхарца туллаш, малагӀа гӀулакх кхоачашдеш хиннача, цу сахьте хьаьша хьабаьхкача, юхьӀаьржа йоттане шашка хьона, човхаш, яппараш яьчул тӀехьагӀа, агӀар дӀахозаргйоацаш даь-веший хьулий ю яппараш. Цига иштта дох вай тӀаккха. Фу оал хац вайна? Ма дон дох, а яккха дам кӀордеи къайна. Массане хов къош. Къош. Къош, къош ки бедар. Зица, е зица. Къош, тӀаккха дагадох, из я пенёк. Аллах, Аллах, пенёк. Иштта аз мишта яхар аьлча, цу метта из дувзаденна хӀама. Биртиг хандан цани, из тохкаш цу цар чам болаш, тахан хьавоагӀаш ва, цул совгӀа, са фу ала безам бар. Са ала безам бар, хӀанз укх хьатӀадоагӀача оршот дийнахьа дийца латташ яр цхьа моттиг, со из укх вай лелабеча наькъагӀа эйс из кхетадеш тайпара передача лелаяь хьава. Передача лелаяь, лелаяь хьава. Эс ди эл фуд кхетадеш варий, чам болаш варий? Из багаш вачки боху, ваккха вар, ер хьона ордук да сахар. Тема чаш югӀуш, гӀодюкъ бӀаргаш наха, амара жими яхар бий. Вот из вайнаха, юкъе вайнаха Ӏадатаца товш доацилга белгалдоагӀаш шера болх баьб аз мемориалах хьалхашка. Са ала гӀертар фу дар. Дунен мохк Ӏаламат АллахӀ Дала тахан дунен чу, кхоана къематдийнахьа, йовмал-махьшаре нах лахкалца. Е бусалба нах даим цӀена хьона тоӀабеш, е бусалба наха хьона даим хьона гӀийла лехьаш, е даим цӀена хьона, иштта вай къам хӀаьта хиннад, дукха Ӏазап Ӏайшаб вай. Дунен мохк Ӏаламат кхеллача Дала тахан дунен чу, кхоана къематдийнахьа, йовман махьшаре нах лахкалц. ЗӀамига дар доккха де, доккха дар зӀамига де низ кхоачаш АллахӀ, цӀи йолаш волча АллахӀ. Оалачоа хоаччоа ловца болаш, бусалба наьха аьттув ца баьлаш, дика мел хеташ вар вий? Шийчара бежиг баьлаш, селий шун тӀормечала помидор санна юхьса бутт долаш. Кхаь шера чу кхаьбача, Ӏаьржа хьакхий лергал со Ӏаткъал закуска йоазаш. Гирзян хьакха ма марка паргӀат ца воалаш, кашах курту гӀулба, бусалба наьха аьттув баьлча муха хетар. Амма бакъда бусалба наьха аьттув баьлча дика мел хетачоа дунен мохк Ӏаламат кхеллача Дала, Адам пайхамар кхеллача хана денз бусалба адамаца АллахӀ хьоавеш яьккхача цӀерах баьлча маьле йоалае хилба. Воашта тӀера барт безам, хоза гӀулакх, эздел хьегаш хӀама йоагӀий, хӀара вар ший нанна низ Ӏокхоачаш тайпара. Декъаста денз нана санна сийле лехлоатташ, хьона буч лелаеш йолаш, гӀалгӀай мехка. ХӀара вар ший сина яхь чӀоагӀа хиларах, из вай дӀаболабаь наькъа чакхбаккха, Дала хьинари, нигатти, имани тола. Амин.